Alhou shikimthi ani. Atsala hipau ye ayeghi khana apu tsala pini akeu tsala. Nighi imlo ki kishi, eno lo ki shighi atsala hipau lo apu noqo kümtsü lau apu tsala lo kivi petha pesü kümtsü tsülu ani. Ishi apu tsala lo, nye ni kukuholo atsa piu shamo keghenguno, ino apu tsala jelono video khonye keu lono apu kikimiye kukena tipau kitila pesü pinchane. Ninguno Luke atsa kivi akheto 15 ajo 11 lono 32 lo jukelo ninguno the prodigal son, kauve keu nu ghili Bible lono philo cheni. Ike akuto hipau ye aki chuno ninguno Alhou tsa pike ghulakilo kauve keu nu ghili pesü picheni. Ikemu ninguno khisa hipau Ampeu Jisü no kiche kipiye khisa parable hipau pikeu ye kuchou lo ye ninguno ju ana paye hiye apu Alhou kikimiye ghili pi akeu shighi. Prodigal son ghili kumo pu apu Alhou kikimiye ghili pikeu shighi chulu ani. Ninguno Luke atsa kivi akheto 15 ajo 11 lo hitoi pipüzü pana khisa hipau huthu keu ithulu akeu ye. Then he said, a certain man had two sons. Timi lakhi anu kini ache, ipi ange ke hiye kuchou lo ye apu kivi ghili ka pesü pikeu shighi ithulu ani. Nye kauve keu nu ghili kumo pu apu kivi, apu kikimiye ghili tipau, apu ye kutoi alo kena tipau ghili pinchane, apu Alhou ghili ka pesü pitsünchane. Ike ninguno khisa hipau Ampeu Jisü no khisa hipau khakeu lo ninguno ithulu akeu ye anu aitu no pameghi khupesü alo kusha lo vepu, pana ameghi tipau jelu keu, kaikini tipau kümtsü khilo küzai vepu, tipau kümtsü kaha vepu, pana khakeu phughi tipau lo pukhi meghi vena kuto ye chukepu shokepu kaha vekeu ghulakilo. Pana ide chileo papu no kilo kutoi kini kilo shangina, kutoi alo kivi shi akemi kuto lo kutoi alo kivi shi khangina tipau kümtsü jelu pu, pana ide chile apu lau unikeghenguno pamlo lo khakitha tipau shilono. Pana apu lau uke ghulakilo apu, papu no kutoi pa ikhilu kena ninguno tipau ghili ithulu ani. Ike ninguno ithulu akeu ye kughou apu no, apu ju putou no palau chekeu, ide chileo chekeu tipau ithulu kena. Apu no mtazü posupüzü, ninguno ajo mkulu no ithulu akeu ye apu no anu valve no anu makeu tipau ithulu ani. Tipau ghulakilo anu no pana shipimi vekeu tipau apu lau pikeu, nye ozü lakhi ne shivai. Tighenguno ikipimi khivetsü lo, nye onu pimi, onu pi kukuzü kumo va ipi. Kughou apu no tipau, apu no pamlo tipau khupesü apu lau ighi kena tipau ghulakilo apu no hile ajo mkulu kina ithulu akeu ye apu no akemiqo hapesü aphi la, aphi kümtsü no akiviu tipau pepekeu. Eno itaghi paulo tilana au kha, au loti, aunthi, ring tipau iki pepesü anu pipekeu, apukhu khokithe pevekeu, eno atha kupu, fatted calf, atha kupu amshi tipau heqhi pesü aghulhu shiki tipau ninguno Bible no ithulu ani. Ninguno hipau lono itaghi lakhi shi lakhi ighono amlo ighili keu lakhi ithulu akeu ye ninguno Jewish mqo tradition lo panonguno, panongu practices lakhi akeu ye. Kughou no anu no apaza kaikini meghi tipau ighi pesü vepu tipau khilo küzai vepu tipau chubahai shobahai vepu akile ighi nina tipau ghulakilo Jewish tradition lo panonguno practice shikeu lakhi kezaza ipi tipau lakhi phuphelo ani. Kezaza hipau pi akeu ye kughou atianuqo no apaza meghi tipau ighi pesü uvepu tipau khilo küzai vepu akile ighi nina tipau ghulakilo aphughi lo timiqo no, momu panongu timiqo no ayeghi no shikeu aili, ayeghili earthen pot tipau pesü, kümtsü lo earthen pot tipau pesü, apu tipau no aphughi lo nyesü miphi lono, nyesü ni akeu ghulakilo no, apu tipau suho pengu pu, apu tipau nhekuthe lono earthen pot, ayeghili tipau hephu vecheni. Ike tipau kikhiye, noye niu timi gholono, niu timi launo ayeghi vekeu michi. No niu timi kumo vai. Noye tukhane, noye niu dolo küta shivai. Okhiye aili hephu vekeu hipau kimi lakhi shivai. Pau kimi hi shighi kimi ghikeu panongu tradition tipau shiche ipikeu ninguno. Kezaza ghili hipau ninguno Jewish tradition hipau phuphelo ani. Ike ninguno hipau lono lakhi ighono alokeu ighono amlo ighikeu phulu akeu ye ajo mkulu apu no putou no apu ju ithulu keu ghulakilo pana mtazü apu lau pusu keu ye, ninguno hipau lono vethala keu ye. Timiqo no kezaza tipau pesü apu show ceremony panonguno shichekeu tipau shimpi lono apu paghi no mtazü apu lau pohupüzü, apu valve no, apu mave pu, aphimini kithe ka pesü, apu peve, aulo tikha ka pesü, apu lo süpeve, apukhu khokithe ka pesü, apu süpeve keu michi ye. Timi no apu lo ayegheve mpi lono. Kezaza tipau shive pu, apu hapheve mpi lono. Apu no acceptance, hiye ino salukithe luva ke, hiye ipu ke, hiye ino ikhi luva ke, hiye kezaza shi luva ke, ipi keu michi, apu no tishi, apu nanu kilive tsükeu. Tipau likhi kumo, ike agha khulo kha, kimqo pelo, hiye apu no, apu ikhi luva ke, apu salukithe va ke, apu kipini khiva tsa ke, ipi keu michi, ceremony, aghulu kije, atha kupu mishitsü hekhiputsü, alo kivishi aghulu kuhulu ki, kimqo kümtsü kusono. O hi apu no ikhi luva ke no we ipi pie tsükeu michi shighi, tishi. Ningu no kisai polo no anikeu Jesü no picheu ithulu ani. Anu no, pa khine pi phempi lono, pa ushi kimi tipau kha pesü, apu vilo phempi lono, apu ye puto no, apu, o apu salu ke. Ningu no kisai polo ithulu akeu ye, ko apu ano ghiu no, alohu pu, ide chile akile irike ulo kilo, pano puto no, pano kilo, aghulu shakeu tipau ithulu ani. Tipau ulo kilo, akhemqo vile inju ke ulo kilo, akhemqo no, kiu shive keno tipau pa vile pike ulo kilo. Pano apu vilo hitoipe. Nye, ipo nye, ampe hijeje hi nye. Khilemu okizü lo shipini mopu. La. Nye lo kuthu lono na za kizü tsukiti mopu kümtsü pa hipe lono. Nye lo kutha okulu shipo ghola cheni pu. No ye kughomu anye timi hekhipe sü ire uno aghulu tipau shipe pa moe. Ikemu onu hipau ye, pameri iripesü uve pu, küsala mqo sasü, küsala ni mqo sasü, pagakini tipau kümtsü pu kave püzü, akhü kilo küzai kubu kave kithiu no, no ye paghe uno atha kupu, amshi ti tipau hekhi pesü, no ye paghe uno aghulu hitoi kutu ani, eno aghulu shi ani. Tipau ulo kilo, ajo shighi la kilo, apu hitoi pe. And he said to him, "Son, anu, no ye alo kuthu ighola cheni. Inoku anyi na kümtsü we. Ikemu otiküsü hipau ye. Thive pu khoi thogho vai. Akitilo no khoi thogho vai. Pa ye pa have kemu pa ye phulu vai. Tighenguno, pa sasü aghulu kuto kiu ye, pa sasü alo ino lu kiu ye. Hiye achipi ke, ipi apu no khochile kiu tipau ithulu ani. Kisa ipolo, apu kikimiye kutoi kije kena, apu ye kutoi alo kena, apu Alhou ghili tipau kha pesü, ampiu Jesü no pitsa kiu ningu no Luke atsa hiva kheto chihu pung lono ithulu ani. Kuchou no apu Alhou ye kimiye kini lho, kupo kini lho, akimi akhine khitsu kini lho ke. Pa ye niu tomo chumo kiu jupzü, niju kuchupeve je kiu lho kumo ke. Kemu pa ye kimiye je kiu lho, pa ye kupu je kiu lho. La ikhilu je kiu lho, apu kikimiye ye, apu Alhou kikimiye ye. Hitoi ke ipi apu tsala lono, ino apu Alhou kikimiye ghili kha pesü, ino, ini akimi kümtsü lo pilo ani. Hipau vecheono, ishi apu tsala lo, ino apu Alhou kikimiye ghili pilkiu vecheono, ningu kümtsü no apu Alhou ye kutoi alo kena, ningu ye ithipu. Tishena, khinike ipi ino, atsa hipau kha pesü, apu Alhou kivi ghili kha pesü, nongu lo itaghi piptok thelu ani. Apu noqo, apu Alhou no kutoi alo kena, apu Alhou no kutoi akipini khekütsü, kimiye kini alo kiu tipau nanu pano ningu piye kena. Titoi ningu apu noqo ghi, ningu tanu lau, tishi kimiye khi, kimiye kini tipau kha pesü, ningu tanu noqo lau, khin no lo. Khije hino, apu kisha shipu, stepfather shipu khani. O jilo kiri monamu, nono atanu tipau qo paza val vepzü, panongu pesü, aza val kiu vecheono, atanu hipau ghi ino panongu papu shinike ipepzü, ithi tha ino nono, panongu paza val ketoi. O pelo, apu kuchou toi, shipzü atanu niqo kimiye peni chani. Khilemu, atanu li dolo, kiye kiu, küta shighi pe ithakeu tipau shikevilo. Ikemu omlolo ni pe, nono panongu paza kimiye ketoi. Itaghi nono, anga tipau qo ghi tishi kimiye lono, kütüta shi sapthu mopüzü, aphi ipi shi salukiu ye. Iu toi apu kivi kena. Atanu, o tanu qo pelo, o step sons, o step daughters. Amli atanu tipau qo pelo, o pipi vil pelo. Atanu qo, o piye kinimu kumo mthai. O piye kutomo khel chekiu papu kumo mthai. O piye kütami papu toi kishim kushim kumo mthai. Ikemu Alhou no, o pu vecheono, o pela ighi polo ize ghili peke. Tighenguno, o pu gihu, o pu sümsa, o pu ikhilu lo. Apu sümsa lo giu ye, Alhou no kuchou yesü Bible no pani. Tipau lo kükümgha ani, akhu shütsü nepe. Tighenguno, o pu no kütami toi kinimu kumo keghenguno, opu no kijem kushimi kumo keghenguno, khilemu opu juku na thakevilo. Apu tsala hipau vecheono, nono tishi khejaghaye, opu lakhi mkhululo. Eno opu kükümgha tipau ighilo. Alhou pelo, apu noqo kümtsü kümgha tsüpeni. Amen.